إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Багъалы муслиман къарнашларым, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам ахыр келечи болуп келгенди, бизге ислам динни юретгенди, ислам динни ангылатханды. Хадиследе, Аллахны келечисини хадислеринде айтхан затларыны ичинде барды белгиле. Соргъан этгенле да келип: «Эй Аллахны келечиси, къыямат кюн къачан боллукъду?» — деп. Аллахны келечиси не дегенди? Аны киши билмейди, бир Аллах болмаса, алай а къыяматны бардыла белгилери. Ол белгилери экилле, уллу белгилери барла. Даджалча, Яджудж-Маджуджча, и гитче белгилери барла. Бюгюн, Аллах айтса, ол Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринде айтхан ол гитче белгилени, гитче признакларыны юсюнден айтырыкъбыз. Неге айтабыз? Биз аланы кёрдюк. Тюркде, Сирияда, ол джерледе биз ол признакланы бирин кёрдюк. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды да: «Ла такъуму ссагъа», къыямат кюн боллукъ тюлдю дегенди, землетрясениялары, джерни къалтыргъанлары кёп болгъунчунга дери дегенди. Гитче признакланы бир признагыды. Эм биринчи, аллындан айтып башласакъ, эм биринчи боллукъ признак ол неди? Ахыр келечини туугъаны, ахыр келечини ислам динни алып келгениди. Белгиле андан башланалла. Къалгъан келечиле бары да айтып тургъанла, къыямат кюн боллукъ тюлдю, ахыр келечи келмегенлей деп. Къыямат кюн боллукъ тюлдю, ахыр келечи динни джаймагъанлай деп. Ахыр келечи келген этген. Аны ызындан экинчи боллукъ уллу белги не зат болгъанды? Айны эки боллугъу. Ол да ахыр заман келлик тюлдю дегенди, ай эки болгъунчунга дери. Биз билебиз, Аллаху Тагъала Мухаммадны заманында саллаллаху алейхи ва саллам айны эки этген этгенди. Болгъанды, бошалгъанды. Ючюнчю болуп бошалгъан белги ол отду. Аллахны келечиси айтханды, саллаллаху алейхи ва саллам, боллукъду дегенди, Хиджазда уллу от, Бусрада адамла ол отну кёрлюкле дегенди, эм да тюелени боюнларын джаратырыкъды дегенди. Мында Мединаны къатында боллукъ от. Имам Муслим, радыяллаху анху, Сахих Муслимге шарх этген сагъатда, ол ахыр заманны хадислерин айтып келип, ма бу от хадисге джетсе, айтад, ол от богъанд дейди. Аны кёргенле, кёргенле дейди. Имам Муслим кеси айтады, имам Къуртуби айтады, ол сагъатда джашагъан алимле бары да шагъат этген этелле ол отну богъанына. Мединадан узакъ болмай джаннганд да дейд бир джерде. Джанарыны аллы бла юч кюнню землетрясенияла болуп тургъанла дейд. Аллай землетрясенияла болуп тургъанла, не бир хуна, не бир юй, сау къалгъан хазна болмагъанд дейд. Алай къалтырагъанд дейд. Сора аны ызындан от джанды дейди. Отну немелерин да айталла. Къап-къара этип дейди ол от джаннган джер. Талай бир милни бери джанына, талай бир милни бери джанына, бай уллу, котлованча аллай уллу от богъанды. Бусра ол Шамгъа бара, шахарладан бир шахарды. Дамаскга юч кюн джетмейди. Энтда юч кюн барсанг, Дамаскга джетесе. Бусрада тургъан алимле, муаррихле бары да айтхан этелле, биз ол отну кёрген эдик дейле. Алайда да кёрюне эди дейди ол от. И Аллахны келечиси айтханыча, тюелени башларын ол къарангы кечегиде боюнларын джарытхан эте эди дейди ол от, Мединадагъы болгъан от. 654-чю джылда болгъанды ол от. Ол белгиле болгъалла, бошалгъалла. Аны ызындан бардыла белгиле, Аллахны келечиси айтханды. Ала башланнганла, и бошалмай, бюгюн-бюгече да барып туралла, биз бюгюн-бюгече да аланы къыйырдан кёрюп тургъан этебиз. Биринчиси, къиталю турк ва татар. Боллукъду дегенди Аллахны келечиси, къыямат кюн келлик тюлдю дегенди, сиз тюрклюлеге баргъынчынга дери. Тюрклюлеге барып, тюрклюле бла уруш этилип, тюрклюлени ислам динге чакъырып, Константинополь ачылып, Истанбул дейбиз да бусагъатда. Иснадуль амр иля гъайри ахлихи. Къыямат кюн келлик тюлдю дегенде Аллахны келечиси ишни, ол ишге ахлу болмагъан адам, мен бу ишни этерикме деп, ишни бойнуна алып башлагъынчынга дери, дейди. Адам башчы болургъа ахлу болмагъанлай башчы болад, адам оноучу болургъа ахлу болмагъанлай оноучу болад. Эм оноугъа тыйыншсыз адам сюелип оноу этеди. Эм оноу этилирге керек адам да къайда болса да, мен оноу этерге тыйыншлы тюлме деп, бир джанда туруп турад. Ол Аллахны келечисини хадисиди. Муслиманланы фасад болгъанлары, джоюлгъанлары, намаз этген, ораза тутхан, джаулукъ къысхан, динлеринден акъыртын-акъыртын кетип баргъан этерикле. Субханаллах, ол Тюркдемиди, Сириядамыды, барыгъыз да кёргенсиз ол роликни. Адам къарап турса, сейирсинирча бир затды. Сабийлерин чыгъалла бери, ол завалланы тюбюнден ачхалла да бир джерден, сабийле чыгъалла. Аны ызындан аналары чыгъып келед да, и ол тешикден бери, ол завалланы тюбюнден бери чыгъаргъа унамайды. Джаулукъ беригиз, башымы къысаргъа джаулукъ беригиз, мен чыкъмайма деп. Сагъыш этебиз, адамла ёле туралла, эзиле туралла, ол завалланы ичинден бери чыгъаргъа унамайды. А биз бюгюн кёрген этебиз, элибизде да, джуртубузда да тиширыуланы джыллары келип тургъан, бояу, тюрлю-тюрлю бояула бла байлап чачларын, ангылаймысыз? Джан бере тургъан сагъатда чыгъаргъа унамайды бир тиширыу. Джаулугъум, джаулугъум деп. А бизде бир зат да, къыйынлыкъ да, джукъ да болмагъанлай, динни тутханыбыз алайды. Бир кюн сары бояп, бир кюн къызыл бояп, ангылаймысыз? Тиширыула. Сабийлери эрге барып тургъан тиширыула. Дин аллай бир кетген этген, керек тюлдю. Аны ызындан Аллахны келечисини айтхан хадислеринден бир хадиси, «Тадаъил умам аля уммал исламия». Джаула, дейди, тёрт джанындан муслиман умметге чачып, муслиман умметни джыртырыкълары, дейди. Биз аны двадцатый векде кёрюр керекли къалмадыкъ. Бир уллу тортну кесип, юлешип, биз чай ичгенча, ол западлала бла келип, ол муслиман умметни дуккул, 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 дуккул этип, хар бирине кесини бир адамынчыгъын салып, кёрдюк да, къалай чачыу-къучуу этдиле. Бир джанында олтуруп, муслиманланы кесе туралла, ол бир джанында да олтуруп чай ичелле, джокъду. Умметни аты да къалмагъанды, ийиси да къалмагъанды. И хадисле. Ихтилатуль макъайис, Аллахны келечиси айтхан этгенди, къыямат кюн гитче белгилеринденди. Къыямат кюн боллукъ тюлдю, дейди Аллахны келечиси, адамла халалны харам этип, харамны халал этип, хар не наоборот, орусча айтсанг, наоборот деп бир айтаса. Хар не адамлада ценностларында, хар не баш тёбен болмагъанлай, къыямат кюн келлик тюлдю, дейди Аллахны келечиси. И бюгюн биз да аны кёрюп турабыз. Келип турабыз биз ол заманнга. Бу харамды, былай этме, бу харамды, былай динден хапар айтсанг, а сора алай къалай джашаргъа боллукъду? Не алдамай, не урламай, не тырнамай, а алай къалай джашаргъа боллукъду, дейле. Ангылаймысыз? Адам намазы джокъду, иги адамды, ашхы адам деп эрге берирге излеселе, аны бир плюсха санайла. Динге бек тюлдю, бу башы кетип къалмасын, динге бек болса деп, ангылаймысыз? Халал харам болуп турады. Харам халал, ма биз бюгюн не затда джашай эсек, муну объяснить этерге керек тюлдю, ма хар биригиз кёрюп тургъан. Эй, бу харам десенг, а некди ол харам? Аракъы некди харам? А зина некди харам? Процент некди харам? А некди? Рысхы договариваться этебиз да, халал рысхы тюшюребиз дейди да. Нек болады ол, ангыламайды. Ёмюрю сыйы болуп тургъан эр кишини сёзю, къайдам, халиси, эр кишилиги, ёмюрю 1000 джылны сыйы болуп тургъан, бусагъатда теликге саналады. Бусагъатда ол теликди. Отсталость дейле орусла. Бардыла гитче белгиле, энтда болмай тургъан. Айтханда, болмай тургъан, уже болуп башлагъан болур. Айтханда Аллахны келечиси, къыямат кюн келлик тюлдю, дейди. Араб къумла джашнагъынчынга дери, дейди. Ичинде терекле, къобанла ёсюп, джашнамай, дейди. Араб къумла, ахыр заман келлик тюлдю, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Интифахул ахилла. Къыямат кюн келлик тюлдю, дейди Аллахны келечиси, ай уллу болмагъанлай, дейди. Ай алай уллу болуп, алай кёберикди, былай ол толу ай бери чыкъса, дейди, адам, айгъа жууукъ болупму турады, или ай жууукъ болупму турады меннге туура айны къатында тургъанча деп. Ай аллай уллу болгъан этерикди ахыр заманны аллы бла. Ахыр заманны белгилеринден бир белги, таклимус сибаъ валь жимад. Ахыр заман жууукълашып келсе, дейди, жаныуарла адам бла сёлеширикле, дейди. Жаныуарла, бёрюле, шакалла, тюлкюле, сибаъ деп ол хищный немелеге айталла да, ала адамла бла сёлеширикле, дейди. Ол да гитче белгиледен бир белгиди. Ол сёлешиу Аллахны келечисини заманында да болгъанды. Бедуинледен бир бедуин ол Мединадан бир кесек арыракъ кетип, бир кюте тургъанды къойларын. Муслиманлы да болмагъанды, кесини дининде кюте тургъан. Сора бир айыу, бёрю бир къозусун алып кетген этеди. Бу адам ызындан чабышып барып, ол бёрюню немесинден бери жыртып алгъан этеди. Къозусун бери жыртып алады да, тапхан аманын айтады да, сеннге уялмаймыса деген халда сен, ол бедуин айтады немеге, жууап беририк деп акъылында, эсинде жокъду. Уялмаймыса, дейди, сен, мени, Аллах меннге халал этген, мени халал ишлеген рысхымы алып бара тураса мени къолумдан деп, ол бери къозуну тартып алгъандан сора бёрюден алай айтхан этеди. Алай айтса, ол бёрю бери айланады да айтады: «Эй алан, — дейди, — сен бусагъатда мени халал рысхым деп бу къозунгу ызындан чабып айланнганлыкъгъа сен билемисе?» — дейди. Бёрю айтады: «Аллахны келечиси чыкъгъанды, — дейди. — Бусагъатда Мединадады, — дейди. — Бир Аллахха чакъырып кюрешеди, — дейди. — Сен да ма былайда къойларынга жабышып тураса, — дейди, — анга билек болмайын, ислам динин алмайын. Сенмисе тели, менмеми тели?» — деп, ызына бёрю жууап берген этеди. Алай жууап берсе, ол къойларын да сюрюп, Медина таба атлагъан этеди ол адам. Медина таба атлайды, Мединагъа келеди. Сора «Мухаммад деген къайдады?» — деп, барып соруп киреди. Сора айтхан этеди: «Мен былай да былай болдум, былай да былай болдум», — деп хапар айтады. Аллахны келечиси аны ислам динге чакъырып, ол адам ислам динни алып, сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сахабаланы чакъырып: «Былагъа да бир айт хапарынгы», — деп, ол бедуин къойла кюте тургъан хапарын айтхан этеди. «Мени былайгъа келгеними себеби бёрю болгъанды, — дейди. — Бёрю айтханды, — дейди. — Не зат къоюнга къадалып тураса сен, Мединада адам Аллахны келечиси Аллахха чакъыра турады», — деп. Ол сагъатда айтханды Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Ла такъуму ссагъату хатта юкаллиму ссибаъул инс», — деп. Къыямат кюн келлик тюлдю, дейди, сибагъла, ай ол хищный животныйле адам бла сёлешгинчинге дери, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ызындан эт да болмагъан, биз кёрмеген боллукъ зат, Аллахны келечиси айтханды. Къыямат кюн келлик тюлдю, дейди, Фурат, Фурат деп ол Иракъда сууду, ол суу бери ачылып, алтындан тау кёрюнмегенлей, дейди. Ахыр заман келлик тюлдю, дейди. И адамла, дейди, ол алайда уруш этерикле, дейди, ол алтын таудан мен кесиме алама, мен кесиме алама деп. Сора хар 100 адамдан 99-у алайда ёлюп баррыкъды, дейди, жукъ да алмагъанлай. Аллахны келечиси алай айтханды да, ол тау ачылгъаны болса алтындан, алайгъа бармагъыз, андан алыргъа излемегиз деп. 100 адамдан 99-у бир-бирин ёлтюрюп баррыкъла алайда деп. И хар бирини да, хадисни арт жанын бошалгъанына къара, субханаллах. И хар бири да айтып баррыкъды: «Огъай, Аллах айтса, мен ёлмей, сау къаллыкъ болма, мен алып кетерик болма алайдан юлюшюмю», — деп, хар баргъан алай айтып баррыкъды. «Мен кесими юлюшюмю алаллыкъма, Аллах айтса», — деп. Айтханды Аллахны келечиси, чыгъар боллукъ тюлдю, дейди, ахыр заман, жер кесини байлыгъын бери чыгъаргъынчынга дери, дейди. Аллай заманла келмегенлей, адамгъа аллай заман, жер болгъан байлыгъын бери чыгъаррыкъды, дейди. Сора адамгъа аллай заманла келликле, адам зекятын къайры берирге биллик тюлдю. Аллай кёп боллукъду рысхы, аллай кёп боллукъду адамны байлыгъы, алыргъа зекятны тыйыншлы бир адам боллукъ тюлдю. Табарыкъ тюлдюле излеп. Хоть бир адамчыкъ, хоть анда, хоть мында, элде, тау башында, тюпде, ёзенде, табарыкъ тюлдюле бир адамны зекятны берирча. Болмагъан ахыр белгилени белгиси, мухасаратул муслимина илал Мадина. Келликле, дейди, аллай заманла джангыдан, о биреуле муслиманла бла уруш этиб башларыкъла, дейди. Муслиманланы алай таргъа джыярыкъла, дейди. Муслиманла бары Мединагъа джыйылыб, эм, хадисге къарагъыз, эм ахыр границасы Салях болур, дейди. Салях ол Хайбардан, Хайбаргъа джетгинчинге дери бир элчикни атыды. Ма аллайчыкъда болур, дейди, границалары муслиманла бла не муслиман иллени. Ма аллай бир муслиманла, о биреуле джыйылыб, муслиманланы таргъа джыйыб, алай неметирле, алай инджилтирле, дейди. Ахыр заманны аллы бла. Чыгъарыкъ тюлдю, дейди, боллукъ тюлдю, дейди, ахыр заман, Аллахны келечиси. Къахтан деген тукъумдан бир эр киши чыгъыб, таягъы бла адамланы барын да бир джерге джыйыб, алагъа башчы болмагъанлай, ахыр заман боллукъ тюлдю деб, ол да Къахтан деген ол Йемен ахлуду, йеменчилелле ала, Къахтаниле деб, йеменецлеге айталла. Андан боллукъду, дейди, бир эр киши, таягъы бла, дейди, ол адамланы барын да, ну, адамлагъа башчы болгъан этерикди. Аты да Джахджах боллукъду. Ол да неметерик тюлдю, ол да болмагъанлай, ахыр заман келлик тюлдю, дейди. Аны ызындан Аллахны келечиси айтханды, ахыр заман келлик тюлдю, дейди. И былайда айтады ёлюмню. Адамла бир ёлюм кёб боллукъду, къазауатла кёб боллукъла. Бири-бирин ёлтюрген, бири-бирин кесген кёб боллукъду деб, и талай хадис келиб турады. Аны юсюнде ахыр замандан аллы бла кёб къан тёгюллюгюн. И эм гитче, алимле рахматуллахи алейхим алай айтханла да, ол гитче признакла бла уллу признакланы ортасында боллукъ ол Махдини чыгъарыгъыды деб. Кёребиз, уаллахи. Кёрюб, келиб, келиб, джууукъдан джууукъгъа барыб турабыз. Биреулен келиб соргъанда, ахыр заман къачан деб соргъанда, анга джууаб алай болгъанды, а сен анга не хазырладынг дегенди. Сен ол ахыр заманнга не хазырладынг дегенди. Хар адамны барыбыз да билебиз, ахыр заман кертиди, ахыр заман боллукъду. А бир адамны ахыр заманы къачан башланады? Ёлгенлей. Ма адам джан берди, Мункар бла Накир келиб анга соруу соруб, анга уже ахыр заман башланды. Дунияны юсюнде не затла бола туралла, аны ахлусу не этеди, аны ызындан келгенле не, уже анга башхасы джокъду. Адамны къабыргъа салыб, топурагъын джабыб, ары чыгъыб башладыкъ, ол адамгъа уже ахырат келгенди. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. استغفر الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Быладан сора да айтханда Аллахны келечиси кёбдюле. Ол гитче белгилени юсюне хадислери кёбдюле. Ол хадислени бир хадиси Аллахны келечиси айтханды, къыямат кюн турлукъ тюлдю дегенди, сиз, дейди, орусча айтайым, о биреулеге уподобляться этиб, аланы этгенин этиб баррыкъсыз, дейди. До того алагъа уподобляться этиб, ала этгенин этиб баррыкъсыз, дейди. Бир тюлкю орнуна киргенча, бир тюлкю оруннга кирселе, дейди, ала, аны бир сыйгъа санаб, аны бир неме, иги затха санаб, тюлкюню орнуна кирирсиз сиз аланы ызындан, алача этебиз деб. Боллукъ тюлдю, дейди, Аллахны келечиси, къыямат кюн хар бир муслиман юйге музыка кирмегенлей. Къарагъыз. Боллукъ тюлдю, дейди, келлик тюлдю, дейди, Аллахны келечиси, къыямат кюн адамланы джюреклеринден аманат бери алыннгынчынга дери, дейди. Просто адамда аманат къаллыкъ тюлдю. Аманаты болгъан адамны излерге керек боллукъду. Хотя, нормальный къарасанг, любой эр кишини эр киши этген ол аманатды. Аманаты болмагъан адам хазна адамгъа саналмагъанды. Хар юйде къуру аманат болгъанды. Алай айтылгъанында, аманатлы болгъан адамны излеген этерикбиз дегенде, адамла азмы боллукъла, адамла джокъму боллукъла деб ангылагъанла. Потому что хар адамны джюрегинде аманаты болургъа керекди. Аманат алыннган, адам турады, адамны намазы турады, адам ашайды, ичеди, джукълайды, а джюрек пустойду, аманат джокъ. Къайда, Аллах да биледи. Ахыр заманны аллы бла хар не бир тюрлю боллукъду. Намаз боллукъду, намазны багъасы джокъ. Физкультурача. Ораза боллукъду, оразаны багъасы джокъ. Ач болад да турад. Не кёзюн харамдан тыймайд, не къулагъын харамдан тыймайд, не ауузун харамдан тыймайд, не ауратын харамдан тыймайд. Сакълаб турады, къачан ауз ачаргъа заман джетеди бир ол сигаретин ичерге, ангылаймысыз? Ол да оразангы, кеси кесинги ач тутуб тургъан. Да, къарнынг ораза тутханча, мыйынг да, сагъышынг да, ауузунг да, кёзюнг да, къулагъынг да ораза нек тутмайд? Тюзеллик болур. Аллаху аълам. Барыб турабыз да, ма, уподобляться этиб. Сагъатда, ма, школ бар. Школда бу къарачай тил бар. Къарачай анала, атала барыб, районогъа заявлениела джазалла. Къарачай тилни ауушдурууча башха тилге, орус тилге. Кесинги тилинги ауушдура эсенг, да не затынг къалды? Къыйын да аны окъугъан деб. Уаллахи, адамла ма барад да, мен окъутургъа излемейме къарачай тилни сабийиме, дейди. А не зат этерге излейсе? Кёрюб турабыз, ангылаб турабыз, барыб турабыз, итигъиш джокъду. Керти да, ма бу хадисде айтханыча, о биреуле былай кесиуден кесиб барыбызны да былай. Барыбыз да бир джерчикге джыйылыб, аз болуб, тамам бир болады былай. Ол сагъатдан былай ангыларыкъбыз. Мен ангыламайма, не зат барды аллай бир зат, былай адамланы тюзетирча, эй, бу мени тилимди, бу мени динимди, бу аманатды, бунга хыянат этерге боллукъ тюлдю. Былай ол качестволу адамгъа къайтыб, адам толу, толу инсан болурча не зат этерге керек? Омар радыяллаху анху, бу затха бир къарагъыз. Омарны заманында Мединада, ол сагъатда да айтхан эм, бир кере землетрясение болгъанды. Ма бир кере землетрясение болгъанды. Омар радыяллаху анху бютеу Медина ахлуну джыйгъанды да, ма былай минбаргъа чыкъгъанды да: «Эй адамла, — дегенди, — энтда бир кере Мединада землетрясение болгъаны болса, мен былайда джашарыкъ тюлме», — дегенди. «Мен былайдан чыгъыб кетген этерикме», — дегенди. «Энтда бир кере болсун да землетрясение, мен былайдан кетген этерикме», — дегенди. Магъанасы неди? Гюнахларыгъыз, таша гюнахларыгъыз, сизни халыгъыз, сизге наказание келиб турад, дейди. Энтда бир кере къайтханы болса бу землетрясение, мен былайдан чыгъыб кетген этерикме дегенди. Ангыладыгъыз? Келиб турлукъла, ауруула да, ёлюмле да, бир адамны багъасы боллукъ тюлдю. Бир адам ауушса, бир адам ауушду деб, ол неме болгъанды? Бир адам джан берди, дуния бла бир адам джаназыгъа джыйылыб, сагъатда адамны ёлгени бла, кетгени бла, келгени бирчады. Ёлдю, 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 ёлдю. Малны уруб мёлед, атны уруб мёлед, бири-бирин мёлтюрелле, ма былайды. Къанны багъасы къалмагъанды. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لأمواتنا. اللهم زوج شبابنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله أقم الصلاة.